En la EPSI Anas Wayuu estamos promoviendo la estrategia 4x4, que consiste en evitar el consumo de tabaco, reducir el consumo de alcohol, tener una alimentación saludable rica en frutas y verduras y aumentar la actividad física. Cuatro hábitos claves para prevenir enfermedades no transmisibles como la diabetes, el cáncer, las enfermedades cardiovasculares y pulmonares crónicas. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jaapirüin jiakanairua soo'opünaa wane sukuaippa tü a'yatawaakat wama'ana 4x4 münüsü. Eere jamüin, katalüin akuaippa süpüla suulia pienchisü wanülüü tü o'ttünakat, makat aka sünainjee akamajaa, apalirajüin nnojolinjachi nüsüin, anainjatü niküin, eküinjachi tü süchonko wunu'u waneepia otta waraittüin naa'injüinjatü tü actividad física jümakat alijuna. Pienchisü shi'ipapa'a akuaippa, asü'nneetkat suulia tü wanülüü o'ttünakalüirua waneepia, makat aka suukalaa asha, cáncer otta müsia tü ayuuliikalüirua sünain aa'in otta apanaa. Jaa'inmajaapa juulia tüü. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu.